ད་ཁེ་ཏེ་ན་ཨི་སོ་རིག་སྨན་རྩིས་ཁང་པོ་སྔོན་མ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ཨི་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་ཏེ་ནེ་མ་ཐུགས་དགོངས་ཆེན་མོ་ཞིག་ཞུ་མ་ན་ཆེན་མོ་ཞིག་བོར་ར་མཛད་དོ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཀ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཨི་ན་ཟངས་དཀར་རི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ན་མི་མང་སུ་ཁེ་ཏེ་ན་སོ་རིག་པ་ན་མ་དད་པ་ཆེན་མོ་ནང་དད་པ་ནང་ཏེ་ནེ་སོ་རིག་པའི་མ་ན་ཡིད་ཆེས་ཆེན་མོ་ཡོད་ཅེས་པའི་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ན་ཏེ་བོ་ཐུགས་མཁྱེན་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཁ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དེང་དུས་སི་ཏེ་ནེ་མ་ང་ཏང་མ་ནེ་རོགས་རམ་ཞིག་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སོ་རིག་པའི་ ཏེ་ནེ་ཐོག་ནེ་ཏེ་ནེ་མི་ཡུལ་ནང་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ཅེས་ཤིག་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་མ་དགོངས་པ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏེའི་དགོངས་པ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་2017 12་ནང་བ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏུ་ཟུ་ཞིག་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་ནེ་བོར་ར་མཛད་དོག། ཏེ་ནེ་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་བིལ་ཌིང་ཙལ་ཅེས་ནང་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཟུག་ཅོས་པ་སང་ཅི་ཚང་མ་ད་ང་ཏང་ཀམ་པི་ལིཊ་ཅིག་ཡང་ཆ་ཚང་པོ་ཞིག་གྲུབ་ལ་2017་ཅིག་ནང་མ་གྲུབ་ཙོགས་ལ། ཏེ་2017་ནེ་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཁ་ཕེབས་པ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཙ་ན་གོ་མ་ཅབ་ཕེབས་ཟ་ན་ཏེ་ནེ་ནི་བོད་གཞུང་ཡི་སྨན་རྩིས་ཁང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཁ་རོགས་རམ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་མི་ཡུལ་ལ་སྨན་སྦྱིན་ནང་མི་ཡུལ་ལ་ནད་པ་ལྟ་ཅེས་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ ཟླ་གཅིག་གཉིས་ཤིག་འགྲུལ་ཀྱག་ལེ། ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཨི་ཁ་ཏེ་ནེ་བོད་གཞུང་ཡི་ཏེ་ནེ་ཨི་ཁ་ཅང་ཨ་ཟུག་གོ་ཏེ་ང་ཏང་སྨན་པ་ཕུལ་མ་ཉན་ཀྱག། ཏེ་ནེ་སྨན་པ་ནི་འོ་བརྒྱལ་ནང་ཨམ་ཆི་བོ་ནེ་ཏེ་ནེ་འོ་བརྒྱལ་སྐྱོད་ཅེས་ནང་ཨམ་ཆི་ཞུ་ཁན་མ་ཐོབ་རུང་ཡང་པོ་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྒྱལ་ཡོངས་གསོ་རིག་ལྟེ་གནས་ཁང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཌོག་ཊར་པདྨ་འགྱུར་མེད་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཉན་ན་ ཏེ་ནེ་རྒྱ་གར་གཞུང་ཡི་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཁ་ང་ཏང་ལོ་ཀལ་ཨམ་ཆི་ཞིག་ང་ཏང་མི་ཐོབ་པ་ཏེ་ནེ་ཞུས་པ་སང་ཏེ་ནེ་ཏེ་ནང་བ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་ཨུ་རྒྱན་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་ཏེ་ནེ་ཅི་གསུང་བཀའ་བཞིན་སྒྲུབ་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་ཌོག་ཊར་པདྨ་འགྱུར་མེད་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་ནེ་ད་བར་དུ་དེ་རིང་ཚགས་པ་ཏེ་ནེ་2017་ནེ་དེ་རིང་ཚགས་པ་ཏེ་ནེ་ཨི་བོ་ཏེ་ནེ་མུ་མཐུད་དེ་ཏེ་ནེ་ཟངས་དཀར་ཡུལ་ད་ང་ཏང་མི་མང་སུ་ལ་ཏེ་ནེ་གསོ་བ་རིག་པའི་ཏེ་ནེ་སྨན་སྦྱིན་ཏེ་ན་ ཞབས་ཏོག་པོ་ཏེ་ནེ་འགྲོ་འཇིག་གང་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་སྤེར་ན་ཏེ་ནེ་གསོ་བ་རིག་པའི་རྒྱལ་ཡོངས་གསོ་རིག་ལྟེ་གནས་ཁང་ནེ་ཏེ་ནེ་སྔན་ལ་ཏེ་ནེ་2017་ནང་གོ་མ་ཕེབས་ཟ་ན་ཏེ་ནེ་ཨི་ཁ་ཨམ་ཆི་གཉིས་ཏེ་ནེ་ཨམ་ཆི་གཉིས་སུ་ཀྱག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཟ་ན་ཨི་ན་OPD་ཨི་ན་ཁ་ན་ཨི་ན་ཁུ་རི་ཟངས་དཀར་པ་དུམ་ན་མ་གཏོགས་ཡང་རྒྱ་གར་བོ་ལ་ཁྱེར་ཏེ་སྨན་སྦྱིན་བཏང་ཚེ་ཏེ་ཟུག་ཟུག་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་ཞིག་མ་ནེ་མེད་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཁེ་ཏེ་ན་ཨམ་ཆི་ཏེ་གོ་མ་གཉིས་སྤེར་ན་ང་ཏང་ཆུ་ཤུལ་ནེ་ཨམ་ཆི་ཅིག་ཏེ་ནེ་སྙེ་མོ་མ་ཨམ་ཆི་ཞིག་གཉིས་བཞུགས་ཏུ་པིན། ཏེ་ནེ་ཁོང་ལོ་གསུམ་བཞུགས། ཏེ་སྟིང་ནེ་ང་ཏང་ཟངས་དཀར་ང་ཏང་ཨམ་ཆི་ཀུན་འཕེལ་བཞུགས་ཟེར་ནོག། ཨི་ན་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་ལོ་གཅིག་ད་གཅིག་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་ཡག། ཏེ་ནེ་ཨམ་ཆི་ཀུན་འཕེལ་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཡང་གཏིང་མོ་སྒང་པ་ཨ་ནེ་ཅོ་མ་བཞུགས་པིན། ཏེ་ནེ་ང་ཞེ་སྐབས་པོ་ཏེ་ནེ་སྐབས་གསུམ་པ་ཨ་ནེ་ཨམ་ཆི་སྐབས་གསུམ་པའོ། ཏེ་ནེ་ང་ཞེ་ཏེ་ཏེ་ན་ཏེ་ན་ནིང་ཏེ་ནེ་21་ཨིན་ན་ཏེ་ནེ་ཡང་ཙ་པིག་ཞིག་ཨིན་ན་ཡང་འགྱུར་བ་ཁྱོང་ན་ཏེ་ནེ་ཡང་མི་ཡུལ་ན་ཙ་པིག་ཞིག་ཕན་ཐོགས་མ་རིག། ཏེ་ནེ་ཕུལ་ཉན་ན་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཅི་ག་ཅོ་ན་ཡང་པོ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་ཡོངས་གསོ་རིག་ལྟེ་གནས་ཁང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཌོག་ཊར་ཌའི་རེག་ཊར་པདྨ་འགྱུར་མེད་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་ནེ་ཙ་པིག་ཞིག་ཡང་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་པིན་ན་པྲོ་གྲམ་ཏེ་ད་ཨི་ཨ་ཟུག་པིན་ན་འགྱུར་བ་ཙ་པིག་ཞིག་ཁྱོང་ཟེར་ཏེ། འགྱུར་བ་མ་ཆེན་མོ་ཁྱོང་ཟེར་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཀ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཟླའི་ནང་ཐེམ་པོག་གཅིག་ཏེ་ནེ་ཡུལ་ཁག་སོ་སོ་ཟངས་དཀར་ལུང་ནག་ནེ་བཏང་སེ་སྟོད་ནེ་བཏང་སེ་གཤམ་ནེ་ཧར་རྒྱ་གར་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྨན་སྦྱིན་སྨན་ང་ཏང་ཁྱོན་ལ་ཕུལ་ཅེས་ནང་སྨན་བརྟག་དཔྱད་མཛད་ཅེས་ནང་ཏེ་ཟུག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ག་ཟླའི་ནང་ལམ་ཕོག་ཅིག་ཡ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡུལ་10་ཡ་15་ཞིག་ ཏེ་ཟུག་ང་ཞིག་ཀ་བར་ཅོས་ཏེ་ནེ་ཟུག་པ་ཞིག་ཡ། ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཧབ་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་ལམ་ཕོག་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལུག་ལུག་ཀན་སར་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་སང་ཉིན་ཡང་ང་ཞེ་བོར་ར་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཧར་ཟ་པག་སང་ཏེ་ནེ་ང་ཞེ་སྨན་ཨ་ཁ་སྨན་ཕུལ་ར་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ད་ཏེ་ཟུག་ཅོས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལོ་ན་ཏེ་ནེ་ཐེམ་པོག་གཅིག་ཏེ་ནེ་སེ་མི་ནར་མཛད་དེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ད་ལོ་ཨི་སེ་མི་ནར་པོ་ནང་ཐེམ་པོག་བཞི་པ་ང་ཏང་ཨིན་ན་ལ་ཏེ་ཏེ་ན་གོ་མ་ཐེམ་པོག་ཁམ་པོ་ཐ་ཕར་སེ་མི་ནར། ཏོ་སོང་པ་སང་འདྲེ་ན་འདྲེ་ནེ་ང་ཏང་ཁྱད་པར་པོ་ཏོ་ཟོག་ཞིག་ཡོད་ཅིག་ཡ་ལེ། ནེ་ད་མོ་ཞིག་ཞིག་པ་སང་མ་ན་འཇིགས་སེ་ཨ་ཟུག་ཆ་ ས་ལ་ཤམ་ཏེ་ཏེ་ལ་ཤ་ཏོང་ཅིག་ཅིག་ཉན་ཤེས་པ་སང་མ་ན་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་གི་ནོ་ཡ་ལེ། ད་ང་ཏང་ཁར་ཟི་ཐོག་ན་ཙམ་ཡང་ཅིག་ཟབ་ཟབ་ཅོ་གོ་ཤེས་སོ་ཐག་ཆོད་ཉན་ཆོད་དུ། ཨ་ཏི་ལ་དྭགས་ལ་ན་ཏེ་ནེ་མངར་མོ་མང་པོ་དོན་ཅ་སེ། མངར་མོ་ཟ་མངར་མོ་སི་བ་སེ་ཏེ་ནེ་ཁྲིག་ཁྲིག་སི་བ་ཡོད་ཡ་ལེ། ངས་ཏེ་ཙི་ད་ན་ཅི་ཅི་རུག་ཟེར་ན་ཨི་མངར་མོ་བེ་ང་ཏི་དྲོད་པོ་ཕོའི་དྲོད་པོ་ཕོའི་དྲོད་ཨིན་ཅིག་ཨི་ཁར་ཟི་སྣུམ་གུན་འཇུ་ཅ་སེ། མེ་དྲོད་ཅིག་ཞུ་ནོག་པ། ཏོ་མེད་ཁན་ཅོས་པ་སང་མངར་མོ་ཅིག་ཅན་ཨིན་ནོག་སིལ་མོ་ཨིན་ནོག། ཏོ་རྒྱུན་རིང་པོ་སྟན་ནེ་སྟན་ཅིག་སྟན་ཅིག། དེ་ནས་ཨི་ང་དེ་ཁར་ཟི་འཇུ་ཅེས་སི་སྣུམ་གུན་འཇུ་ཅེས་སི་མར་མང་པོ་ཟ་ལ། དེ་འཇུ་ཅེས་སི་དྲོད་པོ་མེད་ཁན་སོང་པ་སང་། དེ་ནས་མར་པོ་འཇུ་མ་ཉན་ན་མར་པོ་ཕྱིན་པ་ན་ག་ཟུག་ཤིག་ཡོད། དེ་ན་སྙིགས་མ་མ་ཞུ་ཟེར་ཏོ། སྙིགས་མ་མ་ཞུ་ཕྱིན་པ་ན་སོང་། དེ་ནས་ཕྱིན་པ་ནང་ནས་འཁྲིག་པའང་སོང་། དེ་ནས་མཁྲིས་པ་ན་ཉུང་ཚེ་ན་ཉུང་ཚེ་སང་། དེ་ནས་ཏོ་རླུང་གི་རིལ་ཏེ། ང་དེ་རླུང་ཟེར་ཁན་རླུང་པོ་མི་ར་ལེ། ཨི་ནས་སི་ཅན་ཆེ་ལེ་གི་ལ་ཞིག་ཡིན་ཁོ་ཏོ་སོང་ང་ཏོ་རིལ་ལེ་རིལ་ལེ། དེ་ནས་མཁྲིས་པའི་ནང་ལ་རྡོ་བ་ཚོགས་ད་རྡོ་བ་ད་མེད་ཀ་མ་མང་རྡོ་བ་ཚོགས་ཤག་ཧྲན་ཏེ་ཆགས་རྡོ་བ། ཏོ་ཟེར་ག་ཟུག་ཆ་རུག་ཟེར་ན་དེ་ནི་ང་དེ་མཁྲིས་པའི་ནང་རྡོ་བ་ཡོད་ཡ་ལེ། ཨི་རྡོ་བ་འོ་མ་བཅོས་དེ་ནི་རྒྱུན་རིང་པོ་དྲག་དྲག་རེ་ཅིག་མི་འདུག་ཟེར་ན། དེ་ནི་ཟུག་མོ་མ་ཡོང་ན་སྐོལ་ཅ་མེན་ཟེར་བ་སང་ཨི་ཟོ་བོར་བཏང་དགོས་ཡ་ལེ། ནམ་ཞིག་མཁྲིས་པའི་དོ་ཟུག་མོ་ཡོང་ཅ་ང་དང་ཕྱི་རུ་ཆེ། ད་མཁྲིས་པའི་རྡོ་བ་ཟེར་བ་ཟེར་ཟུག་མོ་ཧྲན་ཏེ་ཡོང་ཡིན་པོ་ཨི་མཁྲིས་པའི་གོ་ཨ་ཟོ་ཡོད་འདུག་ལེ་ཀེན་སར་ལ། ནམ་ཞིག་ཟུག་མོ་ཡོང་ཅེས་ན་རྟགས་ཅིག་སྟན་ཅེས་དང་འདྲ་མི་འདྲ་ལེ་ལོ་ཡིན་པོ་དེ་ནི་ཨི་མཁྲིས་པའི་མཁྲིས་པའོ་ཀེན་སར་ར་གྱུར། དེ་ནི་ཀེན་སར་ར་གྱུར་ས་རྟགས་པོ་ཅིག་ཆ་ལ། ཏོ་སོང་པ་སང་། ཀེན་སར་ཡོང་ཅེས་སི་རྒྱུ་ཁོ་རང་གཙོ་བོ་ཁར་ཟི་མ་ཞུ། ཁར་ཟི་མ་ཞུ་བ་ང་དེ་ཁར་ཟི་ཟ་མི་ཤེས་ཤེས་སྐྱོན་ནི་ལ་ཡོང་འདུག་ཏོ་སོང་པ་ང་དེ་མངར་མོ་བོ་ཙམ་ཡང་ཅིག་གམ་བཅོས་ན་ཟུག་མོ་མ་ན་མང་པོ་གི་ཨ་ཟུག་ཆ་ཆ་རེད། ཏོ་སོང་པ་སང་ད་ངས་མང་པོའི་མི་ཞུ་དེ་ན་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཐོང་ན་ནི་དེ་རིང་ཨེ་ཀ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདུན་ལ་ཞུ་ཆ་ཅན་གོ་སྐབས་ཐོབ་ཆ་སོང་བསོད་ནམས་ཅན་ཅིག་ཡིན་བསམ་མ་རག་དེ་ནས་ཉེ་རང་དེ་ཨི་ཐོག་སྐྱོད་ཚེ་དེ་ནས་དེ་རིང་ལུང་མན་ངག་མང་པོ་ཞིག་ཐོབ་ཚེ་དེ་ག་ནི་ཚང་མས་ཐུགས་བསམ་གནང་ན་ཞུ་ཆ་ཡིན་དེ་ནས། ཨམ་ཆི་ལ་མོ་ལ་མངར་ཆ་མང་པོ་མ་ན་མ་དོན་མངར་ཆ་ཚེ་བི་གམ་ཟ་ན་ནི་དེ་ནི་ང་ད་ནད་མང་པོ་ཞིག་སྔོན་འགོག་བྱ་རུག་མོ་དོ། འོ་ཟུག་སོང་པ་ཏེའུ་ཏེ་ཡ་ཉིན་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནི་ད་ཨི་ན་ཁ་ནས་ཡང་ཨམ་ཆི་ལ་ཉམས་མྱོང་ཅན་ཡོད་ན་ཨི་ཀ་སྐྱོད་མ་ཐུགས་སྐབས་བཟང་པོ་རིན་པོ་ཆེ་མ་ནས་ཚབ་ཚབ་མ་ཞི་བ་ཞུ་སེ་ནོ་ཁོང་འཇོག་ད་ཟེར་སྐྱོད་ད་དེ་མ་བྱིན་རླབས་ཅན་ཅན་ཡོད་སྐྱོད་ད་ནི་ནི་ཞུ། དེ་ཉེ་རང་ཡང་མོལ་རྒྱུ་མེད་ན་རིན་པོ་ཆེ་དྲི་བ་དྲིས་ཟེར་དེ་ནི་ང་ཡ་ང་ཡི་ཤེས་ཁན་དུ་ང་ཡི་མི་ཞག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ནོ་སྐྱོད་ད་སོང་པ་དེ་རིང་བགྲོ་གླེང་དེ་ན་ཟུག་བཤད་ནི་ད་དབང་ལུང་ཐོབ་དེ་རིང་ཅི་ལ་བགྲོ་གླེང་མི་དོ། བགྲོ་གླེང་ཌིས་ཀ་ཤན་ཡིན་ནོ་སོང་པ་ཨི་ཀ་ཕེབས་སེ་ཡ་ཟུག་མོ་ན་བདེ་མོ་ཤོད་དེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་མ་ན་ང་ད་ད་དང་པ་ཡིན་ན་ཅི་ང་དང་ཚོ་ཆེ་ཞུ་ནི་ཧ་གོ་མི་རོ་ནི་ ཨི་ཀ་ཕེབས་སེ་ད་ཉེ་རང་ཚེ་ཡིན་ནི་ང་དང་ཅང་ད་ཕེབས་ན་ཚིག་ཞུ་མོ་ཚ་ཚིག་ཨི་ཀ་ཅང་ཚབ་ཆེ། དེ་ རིང་ལ་ཕེབས་ཏེ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་གསུམ་ལུ་གནས་ནས་ཕེབས་ཏེ་ལས་རྒྱལ་གཞུང་གསོ་རིག་ལ་ཕེབས་ཏེ་ཌོག་ཊར་ངག་དབང་དར་རྒྱས་གསུམ་ལུ་ཡང་ཁོང་ལས་བྱེད་གཙོ་འགན་དང་བཟང་ས་ལས་ཨ་ཅི་ཐ་ཝང་ལ་ཡེས་ཡང་ཡིན་ན་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་ཡང་ ད་སུ་ལས་འདུག་ཚང་མ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། མགོ་མ་ང་རང་ཁོ་ལ་དེ་རིགས་ཡིད་སྤེལ་ནས་ང་རང་མགོ་མ་མཚན་ཉིད་སློབ་གྲྭ་འཛིན་གྲྭ་བདུན་གྱི་ཚོགས་ཟིན་ནས་རྒན་ལ་ཁོང་ཐུག་གི་མ་རེད། དེ་ལྟར་གྱི་ང་རྒན་ནས་ད་ས་མགོ་མ་ནས་རྒན་ནས་ཆུ་ཨ་ཟུ་ཆུ་ལ་ཆ་རེ་ཆོད། དེ་ན་ཨམ་ཆི་ཨི་རུ་14་ཞག་ལ་ད་ས་ང་དང་ཁ་ཤས་ཡོང་པོ་རྒན་དབང་ཕྱུག་སྐུ་མདུན་ནས་ཁོང་གི་ཉིན་པོ་མཇལ་ཏེ་ཁོང་ངའི་རྒན་ཡིན་ཡང་ལོ་ལྔ་དྲུག་ཙམ་ཁོང་ལ་ཁ་ཐུག་བརྗོད་ཅི་ག་ཅི་ཟེར་ཏེ་ཡང་ང་ཅང་བཟང་ཧ་རེ་ཡང་ང་རང་ཡང་སྔོན་ལ་ཨ་ཟུ་ཡུལ་དུ་ཁོང་ལ་དེ་ག་ནས་ས་རུ་ཅི་ག་ཡིན་ནས་ དེ་ལྟས་མ་ཟེར་བ་ད་ས་ང་རང་ཕོ་མོ་བ་རྒྱ་ན་ད་ས་ཡེ་ཟུང་གསོ་རིག་ནང་ལ་ད་ས་གཅིག་ཅུ་ཡེ་ད་ས་ལོ་2་ཙམ་སོང་ཡིན་ཁོང་པ་ཅག་ཡིན་ཐུག་རེད་ད་ས། ངེད་ཀྱི་ཟངས་དཀར་ཁོ་ལ་ཁྱེད་ན་ཟངས་དཀར་ཨམ་ཆི་བོ་རེད། ད་སྔོན་ལ་ཁྱེད་ན་མ་མང་པོ་ཞིག་ད་70་80་ཙམ་ཞིག་པའི་ད་ལྟའི་ནས་དག་ས་རྒན་པ་ཚང་མ་གྲོངས་ཟིན། ད་ཆུང་ཆུང་གཞོན་ནུ་གཞོན་ནུ་མེད་ནས་གནས་ཡོད་པ་རེད། དེ་གཞོན་ནུ་ལ་གཞོན་གཞོན་ལ་དག་ས་ཟམ་ཞིག་ཅི་ག་མེད་ད་རེད། དེ་ང་ཚོ་ད་ཟམ་ཞིག་ཡོང་བ་མེད་དུ་རེད། མེད་པའི་ཚང་ང་ཚོ་རང་རང་ཁོ་ན་ཡུལ་ཡུལ་ལ་ཁོ་ན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡ་ཟུག་ཞིག་དེ་ན་ན་ཅིག་འགྲོ་ནི་མ་ཚད་མང་ཆེ་དགུན་ལ་ཟེར་ན་ཟངས་དཀར་ལ་ཨམ་ཆི་གུ་ལ་མ་ནི་རག་ལ་ཟེར་ན་མང་ཆེ་ཡུལ་ཡུལ་ཐག་པ་ད་ས་ར་ལ་གུང་ཟེར་རེད། ཤུལ་ཤ་རེད་ཟེར་རེད། ལུང་ནག་ཟེར་རེད། ད་ས་གཞུང་གུ་ལ་མང་ཆེ་ད་ས་ཨམ་ཆི་ཁ་ནས་མང་ཆེ་མ་ན་ཟུ་ལོ་དགུན་གུ་དགུན་ལ་ཟེར་ནས་མང་ཆེ་ཅི་ག་ཆོད་རེད། ང་ཞིག་ཟངས་དཀར་ལ་ཁྱེད་ན་མང་ཆེ་ད་ས་ཟུ་ཟུ་མོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོང་འདུག་ཟེར་ནས་ཟངས་དཀར་ལ་ད་ས་ཁྱེད་ན་མང་ཆེ། གྲངས་མེད་ཟེར་ན་ད་དེ་ནི་འདོན་སྟངས་ཡང་ན་རྙིང་པའི་གོང་ཟེར་ན་དུ་ཟེར་ན་ད་ས་པར་ཏ་ལོག་པའི་ཟེར་ན་ད་ས་ཕ་ཡི་ཟེར་ན་མང་ཆེ་ཡིན་ཟེར་ན་དུ་གཅིག་ཟེར་ད་འདོན་སྟངས་དུ་ཁྱེད་ན་རྙིང་པ་རེད། དེ་དེ་ནི་ཤེས་པ་མང་པོ་རེད། ཨི་རུ་ཡང་ཡོང་ཆ་ར་ལ་གོ་ནི་ཟེར་ཡ་གོ་ནི་གོ་ཤེས་པ་རེད། དུ་མང་ཆེ་ཤེས་པ་ཡོང་ཆ་ར་རེད། དེ་དེ་ནི་ད་ས་ཁྱེད་ན་ད་ང་ཞ་ཨམ་ཆི་གཞོན་དུ་གུ་ལ་ད་མང་པོ་ཡོད་ར་མེད། ད་ས་30་ཙམ་ཞིག་མ་ནེ་ད་ས་འདི་མེད། དེ་འོ་ལ་དེ་ཙམ་ཞིག་ད་ས་གང་ག་ལ་ཚིག་ཆ་ཟིན་མེད་ཅེས་ཟེར་ནས། ད་དེ་ཙམ་ཞིག་ཨ་ཟུ་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་མི་ཙམ་ཞིག་ད་ས་རོགས་རམ་བྱེད་མ་ནེ་མི་དགའ་ནས་ད་རང་རང་ཁོ་རང་རང་རང་ནས་མ་ཚད་རེ་དེ་ཟིག་གོ་རང་རང་ཨ་ཟུ་ཆོས་རྒྱལ་མི་རིགས་ཡུལ་ཡང་ དེ་ཅི་ཨ་ཟུ་ཡང་ཨ་ཟུ། ད་ས་ཅི་ག་ནན་ད་ཅི་ཏུ་ཟུ་མ་ཕྱིན་ཅི་ཡོང་ཅི་མ་ནེ་ཡུལ་ཡུལ་ལ་ལས་པའི་སང་ཅང་ད་ཅི་ཁུ་ཡོན་ད་ཅི་ནན་ད་ཅི་ཏུ་ཟུ་ར་ར་ཁུར་ཆུ་ཏུ་ཟུ་དེ་རྒྱ་ང་ཅིན་ད་ས་ཟེར་ཡོང་ཆེ་དེ་ལ་འདི་ལ་འདི་ལ་ཡིན་ན་ད་ང་ཡ་ཡིན་ཏི་ནི་ཡང་ད་ང་ཡ་ནན་ནི་མུ་ལ་ང་ཅི་ད་ད་པེར་མ་འཇུག་པ་ལ་ཞུ་སང་ད་ང་ཅི་རང་སར་གོང་ལ་ཅི་བོ་ལ་ཙིག་ཞིག་མི་ཅང་སོང་ནེ་ཙིག་ཞིག་རོགས་ཤིག་ཡང་ཚོགས་མ་འདི་ཙིག་ཞིག་ ཨོ་རྒྱ་ལ་མཛད་ནས་ཟེར་ཏེ་ཁོང་ལ་ཞུ་དེ་ཁོང་ལ་ནི་རིགས་རྒྱལ་ལ་ཞུ་ནས་ཙིག་མི་ས་རོགས་རམ་གྱི་ཕུལ་ཞུ་ར་ལ་ད་ས། དེ་ད་ས་ང་ཚང་ཡང་ཡིན་ག་ནས་ཡང་ཨ་ཟོ་ང་ཚང་ལ་སྐར་རམ་ཅི་ཡོད། ཨ་ཟོ་སོ་སོ་ཡང་ངོ་ཚོ་ཡང་ང་ཚི་གང་ཚོ་ཚོང་ཚོང་ཡོད་པ་ད་ས་ཏོ་བ་ཡིན་ད་རུང་པ་ལ་འགྲུལ་ལས་པ་ར་མ་འགྲོ་ཚོ་འདུག་ཞིག་ཅི་ཞིག་ང་ཚ་ཨ་ཟོ་ཅང་རོགས་མེད་པའི་ཙི་པི་ཞིག་ཕ་མ་རེད་དེ་ད་ས། དེ་ན་ང་ཚང་ད་ས་ཡིན་གཅིག་གོ་ནས་གང་ཆ་ཟོ་མང་གོ་ནས་དབང་ཡོང་ནས་ཁྱོང་ཅེ་པ་ལ་ངོ་ནས་ཡང་ཁྱོང་ཡོང་ཡོང་རང་རང་ང་ཚོ་བཅོས་ཏེ་དེ་ཡང་མང་ཆེ་འགྲུལ་ནོ། དེ་ན་མང་པོའི་མི་ཞུ་ད་ཡིན་ན་ས་ང་ཚང་ཨམ་ཆི་དེ་རིང་མང་པོ་ཞིག་ཁྱོད་ཚོ་དེ་ན་སྔོན་ལ་ཁྱེད་ན་དེ་ཙམ་ཨི་རུ་སེ་མི་ནར་ཡག་པོ་རེ་ཆགས་པས་ལེ། དེ་ཡ་ལ་དེ་ཙམ་ཞིག་དེ་ཚོའི་མང་པོ་ཞིག་ཐག་རིང་ནས་སྐྱོད་ཐུབ་མི་འདུག་ད་དེ་རིང་དང་དེ་རིང་གི་ཚང་མ་རྒྱ་ལ་སྐྱོད་ཡོད་ན་དེ་ཚང་མ་ཁོང་པ་ཚང་མ་ཡང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡིན་ན་ཕྱི་སུམ་ཁྱེད་ན་ཧང་ཚང་མ་ཡིན་ལ་རེ་ཚོ་ཆེ་འཛོམས་ཆེ་ཟེར་ད་ཁོང་པ་ཡིན་མ་ནི་ལེ་ནི་ཡང་ངའི་ཡིན་དུ་ནི་མ་ནི་ལེ་ནི་ཕེབས་ཏེ་ད་ཡིན་ཟུག་ཧང་ཚང་ལང་ས་རེད། ཅི་ཐུབ་ལ་དེ་ཞིག་ཧང་ཡིན་ཅི་ག་ཚོད་ཅིག་དེ་རེ་མ་ཡིན། ཁྱོད་ཚོ་ནང་ཡིན་ན་ཧང་ཚང་མ་གུས་ཞབས་ཀྱི་འགུལ་ཚུལ་མ་ཁ་ཚོན་འདུག་ནས་ཡིན་ན་སང་ཧང་ཚང་མ་སེམས་ཅན་ནི་འགྲོ་དོན་ཡིན་ནོ་རེ་མང་ཆེ་ཆེ་ཟེར་ན་ཧ་ཡག་ཟུག་ཤིག་མ་ཡིན་ན་ནོ་རེ་དེ་མང་པོའི་མི་ཞིག་རྒྱན་ནས་ཆགས་ཚོད་ཅིག་རེད། ཨ་ཅི་ཚང་མ་དེ་ན་ཡོད་པ་ལེན་ཟུག་ལས་ཀ་ཟུག་ལ་ཞུ་ན་སྔོན་ལ་ད་ས་ཡོག་ལ་མ་སི་དང་ཆུང་ཆུང་བརྗོད་པ་ལ་ལྟོ་ལ་དེ་ནས་ལས་ནས་ད་ས་འདྲ་འདྲ་རེད། ཅི་ཞིག་ལོ་ད་ཁོང་ངི་མཚན་དོན་ཅིག་ལ་ཁོང་ངི་དེ་ནས་ཕྱི་རྒྱལ་དུ་ཕྱིན་ད་ལ་དེ་ལོས་ཀ་མ་འགྲོ་མ་ཡོང་ས་ཡོད་པིན། ལྟོ་ཤོད་པ་ས་ནས་ཅི་མང་ངི་སེ་མི་ནར་ཚོགས་ཡོད་པིན། དེ་ནས་ན་ནིང་གཞེས་ནིང་ངོ་ནས་ཅི་ཡོང་ཡོང་མེད་ཤོད་མེད་པིན། ད་ལོ་ལས་རིན་པོ་ཆེ་སུ་དེ་ནས་ཕེབས་དུ་ཞེ་རང་ས་དུ་ཞུ་ཐོན་ཅི། དེ་ནས་ཐག་རིང་ནང་མང་པོ་ཤོད་དོ་ན་རྒན་པ་མང་པོ་ཤོད་དོ་ན་དེ་མ་ནས་ཅི་ཅུ་ཅོ་ང་རི་མ་ནས་བཟོ་མ་མི་འདུག་ཡིན་ནང་དེ་ནས་པད་མ་འགྱུར་མེད་ལ་ཞུ་བ་ཡིན། དེ་ནས་ཡོད་དོ་སེ་ང་ཅག་རོ་རེ་མ་འགྲོ་རེ་ཡང་དེ་ཅི་མང་ཉུང་རེ་ས་ཡིན། དེ་ནས་སེ་མི་ནར་འགྲོ་ལ་དེ་ཅི་ཚང་མ་མང་པོ་ཤོད་ཅེས་འདུག་དེ་ནས་དེ་མ་ཚད་པའི་དེ་ནས་སློབ་སྦྱོང་ལ་རྒྱ་ལ་ཤོད་ཅེས་འདུག་དེ་ནས་ནང་མོ་ན་ཡང་ཨི་སང་དེ་ནས་ཡེ་བེ་ཡེ་བེ་དེ་ནས་ཅི་སྐད་པ་རེ་ད་ཡང་རིན་པོ་ཆེ་ལང་གེས། ད་ཨོ་རྒྱལ་ལ་མ་ཚད་ན་ཡང་ལོ་གཅིག་གཉིས་ཀྱི་ཡང་ཕལ་ཆེར་དེ་ང་ཅག་ཅི་ཚང་མ་ཁྲོམ་དུ་འཇུ་བ་ཡིན། དེ་ནས་རིན་པོ་ཆེ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཨོ་རྒྱལ་ཁྱེད་དུ་དེ་ནས་ལམ་ས་ཐག་ཐག་རིང་ནོ། དེ་ནས་སེར་མོ་དགུན་ཁ་ལབ་ཏུ་ན་ནམ་ལ་ལ་མ་འཛེམ་ལ་ཁྱེད་ཅི་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ལེ། གཙོ་བོ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་གཙོས་པའི་དེ་ནས་ཁོང་ངི་ལ་ཞོགས་པ་ལ་རྒྱས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་རྒྱལ་ཡོངས་གསོ་རིག་ཞིབ་དཔྱོད་ཁང་ནས་ཕེབས་པ་མཛད་མཁན་ནས་དེ་ནས་ད་ཏང་གི་གཙོས་པའི་དེ་ནས་ལ་ཤེད་པ་ལ་རྒྱས་དང་དེ་ནས་སྨན་རྩིས་ཁང་དགེ་བཤེས་གཙོས་པའི་དེ་ནས་ལ་ཤེད་པ་ལ་རྒྱས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ཡུལ་ཁག་སོ་སོ་ནས་སྐྱོད་མཁན་ནས་དེ་ནས་དགེ་རྒན་ལ་རྒྱས་ཚང་མ་ཇུ་ཞུས་ཏེ་དེ་ནས་ངས་ཡི་གེ་ན་ད་ནད་དེ་སྐོར་ལ་མ་ཞུ་བ་ལ་དེ་ནས་ སྨན་ནི་རིམ་པའི་སྐོར་ལ་དེ་ནས་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཞུན། ཀའོ་ཁྱེད་ན་ང་དང་ནད་ཅི་ཞིག་ན་བརྟག་དཔྱད་བཅོ་ནོག་ལ། བརྟག་དཔྱད་བཅོས་སེ་སྟིང་ནི་དེ་ན་ང་དང་སྨན་ཟ་ཅེས་སི་རིམ་པ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ལ། དེ་ནས་སྨན་ཟ་ཅེས་སི་རིམ་པའོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཞི་བྱེད་དེ་ལེའུ་ཟེར་མཁན་ཅིག་གསུངས་སེ་ཡོང་ཅེ་ན་ལ་གསོ་བ་རིག་པའི་སྨན་གཞུང་ན། དེ་ནས་ཞི་བྱེད་དེ་ལེའུ་ཟེར་ནས་ཅི་ཟེར་ནོག་ཟེར་ན་ཞི་བྱེད་ཟེར་ན་དེ་ནད་རྣམས་དེ་ནས་རང་གནས་སུ་ཞི་བར་བྱེད་པ་ན། དེ་ནས་ཞི་བྱེད་ཟེར་ནོག། ཀའོ་ཁྱེད་ན་ཉེས་པ་རླུང་མཁྲིས་བད་ཀན་དེ་ནས་ནད་དུ་བ་ལ་སོགས་པ་འཁྲུག་མཁན་ནི་རྐྱེན་གྱིས་དེ་ནས་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ནས་ང་ཏིའི་ལུས་ཟུངས་པོ་ཆ་མ་སྙོམས་མན་ཅིག་ཉིན་པོ་དེ་ནས་ནད་ཟེར་མཁན་ཅིག་སྐྱེ་ར་ནོག་ལ། དེ་ནས་དེ་ནད་པོ་ཁྱེད་ན་དེ་ནས་རང་གནས་སུ་ཞི་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ང་དང་སྨན་ནི་རིམ་པ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ལ། དེ་ནས་རིམ་པ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཐང་ཟེར་མཁན་ཅིག་གསུངས་སེ་ཡོད་ཀྱག་ཐོག་མ་ལ། ང་ཏིའི་ཅོ་དེ་སྨན་ནི་ན་ཐོག་མ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཐང་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཚང་མ་མཐོང་དགོས་སུ་བ་ལ་ལས། དེ་ནས་ཐང་། དེ་ནས་དེ་སྟེང་ནས་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཕྱེ་མ་ཟེར་མཁན་ཅིག། དེ་ནས་རིལ་བུ་ཟེར་མཁན་ཅིག། དེ་ནས་ལྡེ་གུ་ཟེར་མཁན་ཅིག། དེ་ནས་སྨན་མར་ཟེར་མཁན་ཅིག། དེ་ནས་ཐལ་སྨན་ཟེར་མཁན་ཅིག། དེ་ནས་ཁཎྜ་ཟེར་མཁན་ཅིག། དེ་ནས་སྨན་ཆང་ཟེར་མཁན་ཅིག་དང་། དེ་ནས་རིན་པོ་ཆེ་ཀའོ་རིན་ཆེན་རིལ་བུ་ལ་སོགས་པ་རིན་པོ་ཆེ། དེ་ནས་སྔོ་སྦྱོར་ཟེར་མཁན་ཅིག་བཅུ་གསུངས་སེ་ཡོད་ཀྱག་ལ། དེ་ནང་ནས་དག་ས་མང་ཆེ་ཡ་ཅི་ཅོ་རོག་ཟེར་ན་དག་ས་ད་མི་གུན་ན་དེ་ནས་དུས་མེད་མཁན་ནས་བཞག་སྟེ་དེ་ནས་མགྱོགས་པ་རྒྱལ་ཆེ་སེ་རྒྱལ་དགོས་ཤེས་རག་ཟེར་དེ་ན། དེ་ནས་མི་གུན་ནང་མ་ཁོམ་དེ་ནས་ཨམ་ཆི་གུན་ནང་མང་ཆེ་ཅི་བཏང་འདུག་ཟེར་ན་ཤུགས་ཆེན་པོ་ངན་ངན་ལ་སལ་བཏང་འདུག་ཨ། དོ་ངའི་བསམ་པས་ན་དེ་མ་འགྲིག་ག་ཡིན་ཅི་འདུག་ག་ལ། དེ་ནས་ཡུལ་དེ་ན་སོང་སེ་མི་ར་ཐང་ཐང་ཀའོ་ཁྱེད་ན་ཁུ་བ་འབྱིན་པར་བྱེད་པ་ན་ཐང་། ཐང་པོ་ཁྱེད་ན་ཅི་འདུག་ཟེར་ན་ནུས་པ་རྣོ་བ་དང་དེ་ནས་མྱུར་བ་སོང་མཁན། སོང་མཁན་པོ་ཁྱེད་ན་དེ་ནས་མགོ་མ་རིམ་པ་ཁྱེད་ན་ཐང་ ཐང་། ད་ཡ་རིགས་གསོ་རིག་ཁང་ནས་ལྷན་ཅིག་ཚོགས་ཏེ། རང་ས་གཞུང་ཀུན་ནས་ཕེབས་ཏེ། ཚོགས་འདི་དང་ཚོགས་རང་རྒྱལ་ཡང་། ནང་རང་རྒྱལ་མ་རང་རྒྱལ་ཚང་མ་ལ་ཡིན་དེ་ཞིག་རེ་སུ་ཞུ་ཡོད། ཅི་དང་ཆ་ཡོད་ན་དེ་ནས་དེ་བ་ཅོག་ཞིག་དྲུག་པ་ཟེར་ཙོགས་ཡང་། གཟུགས་ཅན་ཤོ་ཟླ་ཤེལ་སོ་བདུན་མ་ཟེར་ཙོགས་ཡང་ང་དང་ཏུ་ཏུ་ཟླ་ཤེལ་ནི་ཟེར་ཙོགས་དང་ན་རིགས་དེ་ནོ་ཞུ་ཆེ་ཙོགས་ཤིག་ཟེར་ཁ་མ་ཁྱེར་ནོ་དུ་ཞིག་འདུག་ཡིན་ནའང་མི་མང་ཚོའི་ཐོག་ནས་ཞུས་བཏང་ན་འདོན་སྟངས་པོ་ཁྱེར་ན་ཅི་ཅི་ཡོད་ཞུ་ན་དེ་ནས་དེ་ཁ་ཞིག་ལག་མོ་འདོན་དགོས་ཤེས། རྙིང་པ་འདོན་མི་དགོས་ཤེས། སུ་རེ་རིགས་འདོན་མི་དགོས་ཤེས། ཆང་འདོན་མི་དགོས་ཤེས། དེ་ཚང་མ་ཅི་ག་ཅོ་སེ་ཡོད་ཞུ་ཁ་ཆེ་ནོ་དེ་ན་ཚང་མ་མང་པོ་མི་ཞུ་ཚང་མ་ལ་ཞུ་རེད། བྲམ་ཟེ་རིགས་ཡོངས་སུ་དེ་ལྟར་ཆགས་སོ། བྲམ་ཟེ་ཟེར་དུས་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ད་ཡ་ཙོགས་ལ་ང་རང་སྔར་མ་ཡང་ང་ཞིག་ནང་ལ་ཨམ་ཆི་མང་པོ་བཞུགས་སོ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་མེ་མེ་ལེ་དུ་ཨམ་ཆི་མ་བཞེངས་སོ། ཨ་བ་ལེ་ཙིག་ཞིག་བཞེངས་སོ་ལེ། མི་ནང་སྨན་བཏང་མ་ཟེར་དོ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ངས་བསམ་ཆུང་དུས་ནས་དེ་ནས་ ཆུང་དུས་ནས་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་ན་ང་དང་ཧི་མ་ལེ། གྲུམ་བུ། རུས་གྲུམ། ཚིགས་གྲུམ་ཟེར་བ་དེ་དུག་ཤི་ལ་ཡོང་བ་ཅི་དུག་ཟེར་ན་ངས་ཟེར་ན། ཆུང་དུས་ནས་ང་དང་ཕྲུ་གུ་ལ་དེ་ནི་རོ་སྐྱུར་མོའི་རིགས། ང་ཚན་ཏེ་རིགས། དུ་ཟུག་གི་དེ་ནི་ཟས་རིགས་མང་པོ་རིགས་བཏང་ཡོད་ན། དེ་ནི་ཆེན་མོ་ཆེན་ཅིག་དང་དེ་ནི་དེ་གྲུམ་བུ་གི་ན་ཚ་ཡོང་ཅི་ཟེར་ཡིན་སོང་། ཉེན་ཁ་ཆེན་མོ་ཡིན་ཅི་ཡ་ལེ། དེ་སོང་མ་སང་ང་དང་ཕྲུ་གུ་ནི་དེ་ནི་ཨ་ཟུག་སྐྱུར་མོའི་རིགས་མང་པོ་འདོན་ན་ཡོད་ན། སྐྱུར་མོ་དང་རོ་སྐྱུར་བ་དང་རོ་ཚ་བ་དང་རང་དང་ཡོད་ད་ལེ། དེ་ཟུག་མང་པོ་ཞིག་འདོན་ན་ཡོད་ན། དེ་འུན་ཅེ་དང་ད་ཅི་ཨམ་ཅི་འུ་ཏུ་ལེ་ད་ཅི་དག་སང་ཁ་བང་ལ་གེ་སེ་མོ་ལ་ཅེ་ད་ལེ་ཕོ་བའི་ཁོ་ལ་མོ་ལ་ཅེ་ད་ལེ། ཨོ་དེ་བི་ཅེ་ཟེར་ན་ལེ་དེ་ཡང་དང་ དེ་ནས། ང་དང་ཕོ་ཏོ་ལ་མང་པོ་ཞིག་མོ་ལ་མཛད་དེ་ནས་དྲི་བ། ཚང་ཚང་ཐོབ་པའི་ངོ་མདོའི་རིང་ལ་ཁྱོད་དུ་གསུམ་ན་དུ་སངས་རྒྱས་སྨན་གྱི་བླ་བཻ་ཌཱུརྻ་འོད་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། འདི་ཕྱི་གཉིས་ཀྱི་སྐྱབས་གནས་སྐྱབས་རྗེ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་དང་དེ་ནས་འདི་ཉིས་ཀྱི་སྐྱབས་ཌོག་ཊར་བསྟན་རྒྱས་ལ་གཙོས་པའི་ཁོང་ཁྲིམས་སྨན་པ་ཚང་མ་དང་དེ་ནས། རང་སྐད་ལ་བཞུགས་པའི་དེ་ནས་ཁོང་གསོ་རིག་གི་རང་སྐད་གསོ་རིག་ན་བཞུགས་པའི་ཌོག་ཊར་ལྷ་རྒྱལ་དང་ཁོང་ལས་བྱེད་པ་ཚང་མ་དང་། དེ་ནས་ཕྱོགས་བཞི་ནས་བྱོན་པའི་ཌོག་ཊར་དང་ཨམ་ཆི་ནང་གི་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དེ་རིང་ངས་ཨེ་ཀ་འདོན་ཁུལ་ཞིག་སྐོར་ལ་ཞུ་ཆེན་དེ་ནས་གཅོང་ནད་མ་ཞུ་སྐྲན་དང་སྐྱ་རྦབ་དང་འོར་དང་དམུ་ཆུ་གཅོང་ཆེན་ཟད་བྱེད་དྲུག་ཡོད་དེ་དེ་ནས་གཅོང་ནད་ལེའུ་དྲུག་ཡོད་དེ་ནོ་དེ་ནང་ནས་དེ་ནས་ གཅོང་ཆེན་དམུ་ཆུ་ཟེར་ཅེས་མོ་ལེ་བེ་ཞིག་ཞུ་ན་དེ་ནས། གཅོང་ཆེན་དམུ་ཆུའི་ནང་ལ་དེ་ནས་སྤྱི་དོན་བརྒྱད་དུ་གསུངས་འདུག་དེ་བརྒྱད་པོ་ཅི་ནོ་ཞུ་ན། དང་པོ་རྒྱུ། གཉིས་པ་རྐྱེན། གསུམ་པ་དབྱེ་བ། བཞི་པ་འགྱུར་ཚུལ། ལྔ་པ་གནས། དྲུག་པ་རྟགས། བདུན་པ་བཅོས་ཐབས། བརྒྱད་པ་ཞི་བྱེད་ཟེར་ཏེ་དེ་ནས་བརྒྱད་དུ་གསུངས་འདུག་དང་པོ། རྒྱུ་ནི་རླུང་དང་མཁྲིས་པ་བད་ཀན་ཆུ་སེར་ཁྲག་དེ་ཡང་དྭངས་མ་ཁྲག་མཁྲིས་གློ་མཆིན་གཟའ། མཆེར་གཟའ་སྨུག་པོ་གཟའ་ཆུ་ལ་སོགས་པ་དེ་རྣམས་རྟེན་ཅན་རྒྱུ་ཡིན། དམུ་ཆུའི་རྒྱུ་ཡིན་ཞུ། དེ་ནི་དམུ་ཆུའི་རྒྱུའམ་ནད་གཞི་ནི་རྣམ་པར་མ་གྱུར་པའི་རླུང་མཁྲིས་བད་ཀན་ཆུ་སེར་ཁྲག་དེ་ཡང་དེ་ལ་དྭངས་མ་མ་ཞུ་བའི། ཁྲག་མཁྲིས་པ་གློ་བ་མཆིན་པར་ཟགས་པ། དེ་ནས་སྨུག་པའི་ནད་ཐུར་དུ་ཟགས་པའམ་ཆུ་ལ་སོགས་པའི་རྟེན་ཅན་ནད་གཞི་རྙིང་པའི་སྟེང་། ཆུ་ནད་འབྱུང་བའི་ཕྱིར། གཅོང་ཆེན་དམུ་ཆུའི་རྒྱུ་ཡིན་ཞེས་པའི་དོན་ནོ། དེ་ནས་གཉིས་པ་རྐྱེན་པོ་ཅི་ནོ་ཞུ་ན་དེ་ནས། བད་ཀན་མ་ཞུ་ཞལ་གྱི་ཟས་སྤྱོད་ལོག་ཚ་བའི་རྗེས་ལ་ཆུ་མང་འཐུངས་པ་དང་ལན་ཐེངས་ཉལ་བ་ལ་སོགས་མེ་དྲོད་ཉམས། སྔོན་ལས་གདོན་གྱི་དབང་གིས་དམུ་ཆུ་འགྱུར་ཞེས་དེ་ནས་དེ་ཚང་མ་དེ་ན་རྐྱེན་པོ་ཡིན་ནོ་ག་ལ། དེ་ནས་གསུམ་པ་དབྱེ་བ། དབྱེ་བ་ལ་ཆུ་རིགས་15་ཞིག་གསུངས་འདུག་དེ་ཆུ་རིགས་15་པོ་འདུག་དེ་ཞིག་ཞུ་ན་ཅི་ནོ་ཞུ་ན་དེ་ནས་རྩ་ཁ་ལོག་པ་ཁྱིམ་ཆུ་གཅིག་དང་ཁྲག་ཏུ་བཅས་པ་གསུམ་དང་དེ་ནས་ཕོ་བའི་ཟགས་ཆུ་བརྒྱད་དང་དེ་ནས་རྒྱུ་མར་རྡོལ་ཆུ་གཅིག་གློ་བུར་དུ་གདོན་ཆུ་གཅིག་དུག་ཏུ་གྱུར་པའི་ཆུ་གཅིག་རེ་རེ་དེ་ནས་ཆུ་རིགས་15་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོ། དེ་ནས་སྐབས་མདོར་བསྡུ་ན་དེ་ནས་རླུང་མཁྲིས་བད་ཀན་ཁྲག་བཅས་བཞི། དེ་ཡང་མདོར་བསྡུ་ན་ཚ་ཆུ་གྲང་ཆུ་གཉིས་སུ་འདུ་དེ་ནོ། དེ་ནས་བཞི་པ་དེ་ནས་འགྱུར་ཚུལ་དོ་དེ་ཞིག་ཞུ་ན། འགྱུར་པའི་ཚུལ་དེ་ལ་མ་ཞུ་ཕོ་བའི་བད་ཀན་འཕེལ་བས་དེ་ཡི་དྲི་ཆུ་དང་ཐུར་སེལ་རྒྱུ་ལམ་བཀག་སྟེ་རླུང་དེ་ལོག་ནས་དྲི་ཆུ་དྭངས་མ་ རྒྱུ་ལམ། ད་དེ་མོ་ནི། ཆུང་ཆུང་ཙམ་ཙམ་ཞིག་བཞེངས་མི་འདུག་ཁོ་ན་བ་དེ་ཟ་ཤང་ཤང་གི་མོ་བེལ་གྱི་མི་འདུག་ཨ་ཟུག་འདུག་དེ་ནས་དེ་ནས་བ་ན་ཅི་རེད་ཅི་ཅང་ཡ་གཅིག་གཅིག་བྱས་ནས་ཟ་ཧེ་མ་རང་རང་སོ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 ་ཡོང་ང་འདུག་པ་ལེ།